እንኳን ለ2018 ዓመተ ምሕረት በሰላም አደረሳችሁ። ብዙዎቻችሁ ደጋግማችሁ በጠየቃችሁን መሠረት ዛሬ ደግሞ የቅዱስ ሚካኤልን ድርሳን ይዘንላችሁ የመጣን ሲሆን ለዛሬ መቅድሙን እነሆ ብለናል። ድርሳነ ሚካኤል መቅድም። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ንቀድም በረድኤተ እግዚአብሔር ልዑል ጽሒፈ ዜና ዕበዩ ወክብሩ ወልዕልናሁ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ከመ ይስአል ለነ እምኀበ እግዚአብሔር አምላኩ መሐሪ ምሕረተ ወሣህለ። ጸሎቱ ወስእለቱ ወትንብልናሁ ወአስተብቍዖቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ ሰማያውያን ይዕቀበነ ወያድኅነነ ለዓለመ ዓለም አሜን። እጅዎ ላይ ያለውን ስልክ ብቻ በመጠቀም ከዘወትር ጸሎት ጀምሮ ውዳሴ ማርያም፣ መዝሙረ ዳዊት እንዲሁም ሌሎች ከዚህ ላይ የተዘረዘሩትን የንባብ ትምህርቶች በኦንላይን መማር ይፈልጋሉ? እንግዲያውስ እኛ ኢትዮ ግዕዝ ሚዲያዎች ከሀገር ውስጥና ከሀገር ውጭ ከ100 በላይ ተማሪዎች ቴሌግራም ላይ ላይቭ እያስተማርን እንገኛለን። እርስዎም ተመዝግበው መማር ከፈለጉ በዚህ ስልክ አሁኑኑ ይጻፉልን። በግልም ይሁን በቡድን ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ በሚመችዎት መልኩ እናስተምርዎታለን። ሁሌም ምዝገባ፣ ሁሌም ትምህርት አለ። ለበለጠ መረጃ የቴሌግራም ገጻችንን ይቀላቀሉ። ስምዑ አበውየ ወአኀውየ በአእዛን ፍሡሓን ወነጽሩ በአዕይንት ብሩሃን ወበኅሊናት ንቁሃን ወበአልባብ ንጹሓን ዕበየ ኃይሉ ወተአምሪሁ ዘይበዝኅ ጥቀ እምኆፃ ዘባሕር ወእምከዋክብት ዘአየር ወእምሐመልማለ ሣዕር ዘይበቍል ውስተ ምድር። ዘተወከለ ቦቱ ይድኅን እምጻዕር እመሂ በየብስ ወእመሂ በባሕር ዘይትአመን በጸሎቱ ወበትንብልናሁ መንክር በሃይማኖት ጽኑዕ ወርቱዕ ወበልብ ሥሙር በስኢል ወበትጋህ ዘይትመሐለል መዓልተ ወሌሊተ ኀበ እግዚአብሔር ከመ ይዕቀቦ ንጹሐ ዘእንበለ ነውር። ወንሕነኒ ኦ አኀውየ ፍቁራን ንጽሐቅ በአሚን ዘእንበለ ነጐርጓር ከመ ንርከብ ሞገሰ ወምሕረተ በቅድመ አዕይንቲሁ ለእግዚአብሔር ገባሬ ኵሉ ፍጥረት ዘሰፍሓ ለምድር በላዕለ ባሕር ወሰቀሎ ለሰማይ ከመ ቀመር። ኦ አኀውየ አልቦኬ ዘይረክብ ሰብእ ግሙራ ተስፋ ድኂን ወመዊእ ወረድኤት እንበለ ትንብልናሆሙ ወአስተብቍዖቶሙ ለትጉሃነ ሰማይ መላእክት ወፈድፋደሰ በእንተ ዝንቱ መልአክ ዐቢይ ወክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘይስእል ምሕረተ በኵሉ ጊዜ ቅድመ ሰረገላ መፍርህ ወግሩም በእንተ እጓለ እመሕያው። ወኵሉ ዘይገብር በዕለተ ተዝካሩ በዓሎ ለቅዱስ ሚካኤል መልአከ ኃይል እመሂ ዘያበውእ ዕጣነ ለቤተ ክርስቲያን አው ለቍርባን እመሂ አብልዖ ለርኁብ እምኅብስቱ ወእመሂ አስተዮ ለጽሙእ እምጽዋዑ ወእመሂ አልበሶ ለዕሩቅ እምልብሱ እመሂ ናዘዞ ለኅዙን ወአስተፍሥሖ ለትኩዝ እመሂ ሐወጾ ለድውይ ወእመሂ ነበቦ ለሙቁሕ ዘሀሎ ውስተ ጻዕር ወምንዳቤ በእንተ ስሙ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ኢይሬእያ ለደይን። ወበዝኒ ዓለም ኢያኀጥኦ እግዚአብሔር እምኵሉ ሠናያቲሁ ወአመ ሞተሂ ኢይክሉ ይትዋቀስዎ መናፍስት ርኩሳን በውስተ ምጽንዓተ ሰማይ እለ ይሰክዩ ነፍሰ ወይስሕቡ ውስተ አንቀጸ ደይን። ወውእቱ ሚካኤል ይጸውሮ በክነፊሁ ብሩሃት ወያዐድዎ ባሕረ እሳት ወያበውኦ ውስተ መንግሥተ ሰማያት ወኀበ ኵሉ መዝገበ ብርሃን እስመ ለሊሁ ተናገረ ወአዘዘ እግዚእነ በቃሉ ዘኢይትሔሰው ወወሀቦሙ ኪዳነ ለኵሎሙ ቅዱሳኒሁ እንዘ ይብል ዘተወክፈ ነቢየ በስመ ነቢይ ዐስበ ነቢይ ወዕሴተ ነቢይ ይነሥእ ወይረክብ። ወዘተወክፈ ጻድቀ በስመ ጻድቅ ዐስበ ጻድቅ ወዕሴተ ጻድቅ ይነሥእ ወይረክብ። ወዘአስተየ ለአሐዱ እምእሉ ንዑሳን ጽዋዐ ማይ ቈሪር በስመ ረድእየ አማን እብለክሙ ኢየሐጕል ዕሴቶ። ወይእዜኒ ኦ አኀውየ ንስአሎ ለእግዚአብሔር መፍቀሬ ሰብእ በእንተ ስሙ ለቅዱስ ሚካኤል ዐቢይ ወክቡር ሊቀ መላእክት ዘውኩፍ ስእለቱ ቅድመ እግዚአብሔር የሀበነ ንጽሐ ነፍስ ወሥጋ ዘእንበለ ጥልቀት ወያድኅነነ እምርስሐተ ዝንቱ ዓለም ኃላፊ እምዝሙት ወርኵስ ዘኢይሠምሮ እግዚአብሔር ወይትወከፍ ጾመነ ወጸሎተነ ወስእለተነ ዘከመ ተወክፈ ቅድመ ጾሞ ወጸሎቶ ወስእለቶ ለቆርኔሌዎስ ሐቤ ምእት ወፈነወ ሎቱ ሊቀ መላእክት ከመ ይዜንዎ ሠናየ ዜና ወካዕበ ፈነወ ሎቱ ስምዖንሃ ዘተሰምየ ጴጥሮስ ከመ ያጥምቆ ወይምርሖ ፍኖተ ሕይወት። ወንሕነኒ ናእምር ወንለቡ መድኃኒተ ነፍስነ ወሥጋነ፣ ወንትወከፎሙ ለነዳያን ወለምስኪናን ለርኁባን ወለጽሙኣን፣ እምዘብነ ናልብሶሙ ለዕሩቃን ወንኩን መሐርያነ ለኵሎሙ ከመ ንርከብ ምሕረተ በዕለተ ደይን፣ በከመ ይቤ ሐዋርያ በደይንሰ አልቦ ምሕረት ለዘኢገብረ ምሕረተ በዲበ ምድር። ወእግዚእነሂ ይቤ በወንጌል ቅዱስ ብፁዓን መሐርያን እስመ ሎሙኒ ይምሕርዎሙ። ነሀብኬ እምንዋይነ ለጽኑሳን ወለኅጡኣን ለእለ አልቦሙ ምንትኒ ከመ ንስማዕ ቃለ ብፅዓን ዘይወፅእ እምአፉሁ ለመድኅን ከመ ኢይፍልጠነ እምአባግዒሁ ቡሩካን አመ ይትሌለዩ ኃጥኣን እምጻድቃን አሜሃ በግርምት ዐውደ ምኵናን። ንግበር ተዝካሮሙ ለሰማዕት መዋእያን ወለጻድቃን መስተጋድላን ወለኵሎሙ ማኅበረ ቅዱሳን ወፈድፋደሰ ተዝካረ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እስመ ውእቱ ሰኣሌ ምሕረት ወሣህል በኵሉ ጊዜ ለዘመደ እጓለ እመሕያው እለ ይገብሩ ተዝካሮ ወእለ ይትዌከፉ ነዳያነ ወምስኪናነ በእንተ ስሙ። እስመ ውእቱ ይገብር ተምኔቶሙ ወይሰምዕ ጸሎቶሙ በዝ ዓለም ወያድኅኖሙ ወይሰርሕ ሎሙ ተግባሮሙ ወበዘይመጽእ ዓለም አመ ዕለተ ኵነኔ መፍርህ ውእቱ ያድኅኖሙ ወይትሐበዮሙ። ቅድመ ዝንቱኒ ነገር ሚካኤል ዘአውፅኦ ለምናሴ እምድረ ከላውዴዎን እንዘ ሀሎ ኵኑነ በመዋቅሕተ ሐጺን ክቡድ በውስተ መቅጹተ ብርት ሶበ ጸለየ ወተማኅለለ ወነስሐ እምኃጢአቱ ዘገብረ ቀዲሙ። ወአልቦ ዘገብረ ኃጢአተ ዘከመ ምናሴ በውእቱ መዋዕል። ወይእዜኒ ንትመየጥ ከማሁ ኦ አኀውየ እምኵሎን ምግባራት ኅሡማት ዘንገብሮን። ወባሕቱ ባሕረ ምሕረት እግዚአብሔር ወብዙኃ ትዕግሥት ተወክፈ ንስሐሁ ሶበ ገብአ ወነስሐ አመ ዕለተ ምንዳቤሁ ወአድኀኖ እግዚአብሔር በስእለቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እምንዳቤሆሙ ለከለዳውያን ወሜጦ ውስተ መንግሥቱ ከመ ቀዳሚ። ወካዕበ ዝንቱ መልአክ ክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘአስተርአዮን ለአንስት እንዘ ይቴክዛ ወየሐዝና በእንተ ሕማሙ ለመድኅን ወአንኰርኰራ ለይእቲ እብን እምአፈ መቃብር ወነበረ ዲቤሃ ወርእየቱ ከመ መብረቅ ወአልባሲሁኒ ጻዕዳ ከመ በረድ። ወዜነዎን ዐቢየ ፍሥሐ ትንሣኤ ወይቤሎን ምንተ ተኀሥሣሁ ለሕያው ምስለ ምዉታን ተንሥአ ኢሀሎ ዝየሰ። ወካዕበ ዝንቱ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘአስተርአዮ ለአባ እንጦንዮስ ርእሰ መነኮሳት እንዘ ሀሎ ኀበ ኅሊና እኩይ ወአመከሮ ጸላኢ በትምይንቱ ወዘርአ ዲቤሁ ምክረ ምግባራቲሁ ኅሡማት ዘአልቦ ባቍዕ ወአምጽአ ኀቤሁ ሀኬተ ወኵሎ ምግባረ ምኑነ ዘኢይሠምሮ እግዚአብሔር። ወሶቤሃ መጽአ ኀቤሁ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወአስተርአዮ ወአልበሶ ልብሰ ምንኵስና ወወሀቦ አስኬማ ዘመላእክት ወመሀሮ ሕገ ምንኵስና ወጸሎታተ ዘበጊዜሁ ከመ ኢይንበር ጽሩዐ ዘእንበለ ግብረ እድ ወጻማ እመሂ በፀፊረ ደጓዕሌ ወእመሂ በሰፊየ አስፈሬዳ። ወይቤሎ ከመዝ ግበር ወከመዝ ንበር እንዘ ትትቀነይ ለእግዚአብሔር በኵሉ መዋዕለ ሕይወትከ ከመ ትድኃን እምፀብአ ሰይጣን ወእመሥገርቱ ብዙኅ ዘይክዑ ላዕሌከ ነዘህላለ ሀኬት ወኵሎ እከያተ ወይዘሩ አሕጻሁ ማሕመሜ ዘምሉእ ሕምዘ። ወዘንተ ኵሎ ነገሮ አእሚሮ ከመ ለእመ ገብረ ኪያሁ ይድኅን። ወይእዜኒ መፍትው ለነ ከመ ንሰብሖ ለእግዚአብሔር አምላክነ። ወካዕበ ይደልወነ ኦ ፍቁራን አኀው ከመ ንጊሥ ኀበ ቤተ ክርስቲያን በዕለተ በዓሉ ለሚካኤል ሊቀ መላእክት ወበሐ ንበላ ዘእንበለ ሀኬት በኵሉ ጊዜ እስመ ይስእል ለዘመደ እጓለ እመሕያው። ናንቃዕዱ በስኢል ወበገናይ ወበጽሂቅ ሠናይ እንዘ ነኀሥሥ ረድኤተ እምኀቤሁ አመ ምንዳቤነ ናስተብቍዕ ዘምስለ አምኃ ወሰጊድ ከመ ይተንብል በእንቲአነ ወያስተስሪ ኃጢአተነ ብዙኃ። ቀዲሙኒ ዝንቱ መልአክ ክቡር ሊቀ መላእክት ሚካኤል መልአከ አድኅኖ ወሣህል ዘገነዘ ሥጋሁ ለሙሴ ሊቀ ነቢያት ወኀብኦ ውስተ ምድር በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ጸባኦት ከመ ኢያምልክዎ ደቂቀ እስራኤል በከመ አምለኩ ስብኮ ላህም በኮሬብ ወባዕዳነሂ አማልክተ ዘገብሮሙ እደ ሰብእ። ወንሕነኒ አኀውየ ፍቁራን ኢንትሉ አሠሮሙ እስመ ግዙፋነ ክሳድ እሙንቱ ወጽኑዓነ ልብ ወውሑዳነ ሃይማኖት ወሕጹጻነ አእምሮ ወጽሙማነ እዝን ወጽልሕዋን አላ ንሕነሰ ንዴግና ለጽድቅ ወንትመሀር ፈሪሀ ስሙ ለልዑል። ወናጽምእ ቃለ መጻሕፍት ቅዱሳን ዘዜነዉ ነቢያት እምትካት አቅርንተ ጽዮን ነባብያን እንዘ ይደምፁ በሐዋዝ ስብከት ወነበቡ ሐዋርያት ተፈኒዎሙ እመንፈስ ቅዱስ ወመሀሩነ ትምህርተ ሃይማኖት ከመ ናእምር ወንእመን በአሚን ጽኑዕ ወንሣርር መሠረተነ ዲበ ኰኵሐ ሃይማኖት ዘእግዚአብሔር አምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ሕያው ዘተሰብአ ወተሠገወ እማርያም እምቅድስት ድንግል ንጽሕት ዘእንበለ ሩካቤ በምስጢር ስውር ወበመንክር ግብር ወኮነ አሐደ መለኮቱ ምስለ ትስብእቱ ዘእንበለ ቱሳሔ ወኢትድምርት እንበለ ፍልጠት ወኢውላጤ። ለዘአምነ ከመዝ ቅዱስ ሚካኤል መልአከ ሰርዌሆሙ ለኃይላተ ሰማይ ዘሥዩም ዲበ ሠናያት ብርሃናት ዐበይት ዘይስእል ወይተነብል በእንተ ኵሉ ዘመደ እጓለ እመሕያው ቅድመ እግዚአብሔር። ወንሕነኒ ንስአል ከመ ይባልሐነ ወያሕይወነ፣ ይምሐረነ ወይሣሀለነ፣ ይዕቀበነ ወይትማኅፀነነ ወይመግበነ በሣህሉ ወበምሕረቱ፣ ወይደምስስ አበሳነ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ ወያንጽሐነ እምጌጋይነ ወእምኵሉ ዳኅፃቲነ ዘገበርነ በአእምሮ ወበኢያእምሮ፣ ወያድኅነነ እመከራሁ ለሰይጣን ወእምኵሉ ፍትወታቲሁ ዘያጠፍእ ነፍሰ ወሥጋ። ወይዕቀብ መንግሥተ ክርስቲያን በጽድቅ ወበሰላም ከመ ያኑኅ መዋዕሊሁ ከመ ይኰንን ሕዝቦ በፍትሕ ወበርትዕ፣ ወያግርር ፀሮ ወጸላእቶ ለያውድቅ ታሕተ እገሪሁ ፍጡነ በትንብልናሁ ለዝንቱ መልአክ ክቡር ሚካኤል። አሜን። ወለነኒ ለሰማዕያን ያርኅቅ እምኔነ ኵሎ ምግባራቲሁ ለሰይጣን ፀርነ ዘያወርድ ውስተ ፍኖት መስሐቲት ወማኅጐሊተ ነፍሳት፣ ዘያወድቅ ውስተ ግበ ኃጢአት ዘውእቱ ትምክሕት ወትዕቢት፣ ኑፋቄ ወሐሜት፣ ትዕግልት ወትዝኅርት፣ ሀይድ ወአጣዕዎ፣ ተውኔት ወዝሙት፣ ትውዝፍት፣ እበድ ወሕመሜ ዐይን፣ ግፍዕ ወተቃርኖ ቢጽ ወአስሕቶተ ጸላኤ ነፍሳቲነ ዘይንዑ በመሥገርት እኪት ወዘያወርድ ውስተ ግበ ሲኦል ታሕቲት። ወይሰውረነ እግዚአብሔር ወይምርሐነ ውስተ ፍኖት ሠናይት ዘታበጽሐነ ውስተ ሕይወት፣ ወይረሲ ኀዋኅወ ቤተ ክርስቲያን ርኅወ ወያርኁ ለነ በምሕረቱ ብዙኅ ወበአሚን። ወያድምዐነ ዓመታተ ወመዋዕለ ነዋኃተ ዘበሰላም። ይባርክ አንቅዕተ ማያት ወአፍላግ፣ ያልህቅ ወያሥምር ፍሬሃ ለምድር፣ ያብጽሕ ለዘርዕ ወለማእረር። ወያጽንዕ አእሩጊክሙ ወየሀብክሙ ኃይለ ወይሐድስ ርስእናክሙ ዘበጽድቅ። ይዕቀብ ወራዙቲክሙ ወይጸጉክሙ ትዕግሥተ ከመ ትትልዉ አሰሮሙ ለአበው መንፈሳውያን። ያስምዕክሙ ቃለ ፍሥሐ ወሐሤት ዘይብል ንዑ ኀቤየ ቡሩካኑ ለአቡየ ትረሱ መንግሥተ ሰማያት ዘድልው ለክሙ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም። ወይክፍልክሙ ቁመተ እንተ የማን አመ ይመጽእ በስብሐቲሁ ምስለ ኵሎሙ ቅዱሳን በትንብልናሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ፣ ይእቲ እንተ ኮነት ማኅደረ ለንጉሥ ሰማያዊ፣ ወማኅበረ መላእክት ፍሡሓን ወሐዋርያት ንጹሓን አስራበ ወንጌሉ ለመድኅን፣ ወሰማዕታት መዋእያን እለ ተቀጸሉ አክሊለ ምስጋና ዘብርሃን፣ ወኵሎሙ ማኅበረ ጻድቃን መስተጋድላን እለ አሥመርዎ ለእግዚኦሙ በምግባር ንጹሕ ወጽሩይ እምአዳም እስከ ይእዜ። ጸሎቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወስእለቱ ለቅዱስ ገብርኤል ዜናዌ ትፍሥሕት የሀሉ ምስሌክሙ በኵሉ አዝማን ወበኵሉ ዓመታት። ወፈድፋደሰ ይዕቀቦ ለገብሩ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም። ወፈድፋደሰ ይዕቀቦሙ ለኵሎሙ ሕዝበ ክርስቲያን ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ለዛቲ መጽሐፍ ዘጸሐፋ በእዴሁ በሃይማኖት ጽኑዕ ወበልብ ጥቡዕ፣ ለዘአጽሐፋ ወለዘአንበባ ወለዘተርጐማ ወለዘሰምዐ ቃላቲሃ ጽላሎተ ክነፊሁ ለሚካኤል ሊቀ መላእክት ይኩኖ ሀገፋ። ወለዘተሰፈወ ተስፋ አመ ይቀውም ቅድመ አልፋ ያርፍቆ ውስተ ሕፅኑ ለኰኵሐ ሃይማኖት ኬፋ። ነፍሳተ ጻድቃን አመ ሰንዱነ ብርሃን ይትዐጸፋ ለነፍሰ ኵሎሙ ሕዝበ ክርስቲያን ህየ ይረሲ ምዕራፋ፣ ወለነፍሳተ አበዊሁ ወአኀዊሁ ወአእማቲሁ ወአኃቲሁ ለዓለመ ዓለም አሜን። የቴሌግራም ገጻችንን መቀላቀልና የአብነት ትምህርት ላይቭ መማር ከፈለጉ፣ በመጀመሪያ የቴሌግራም መተግበሪያዎትን ይክፈቱ። በመቀጠል የሰርች ምልክቷን በመጫን @EthioGeezMedia ብለው ይጻፉ። ከዚያም ኢትዮ ግዕዝ ሚዲያ ንባብ ቤት የሚለውን አንዴ ይጫኑ። በመጨረሻም ከታች ጆይን የምትለዋን ምልክት ነክተው ይቀላቀሉና ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ የሚፈልጉትን ትምህርት መርጠው በየዕለቱ ይማሩ። ተፈሥሑ።